Ike si masalah ni. Ya lah, mang masalah ni mang kira deh, oda mang kira jelas-jelas ini kadang-kadang ya. Tahu dong belok ke bulan sini mengasa mang ya. Bisa jam 8 ni, Jap? Ya, kade salah ni. Kan masih masalah lagi tu. Ya. Cuma oda orang ngomong itu masalah. Jadi, aku pe mane mang ketohna nanti digan ku baik balik petiku. Jadi kira kalau pekerjaan bo mane mang kidah tentu urusko. Imo lagi. Iya. Kade deng pe lot masalah memang pe. Oh, kak sapa ku ge? Oh, tong jago nada. Pokokna bagaimana bisa kum sapa nenge. Ia nggeluh en pe biasa nge ya. Ulang mang selalu kadesu ya. Bos mang pekerjaan ta, ya sapa-sapa mang. Tong segala permasalahan ni bisa nge diselesaikan kerina. Pikir-pikirken mo geluh ta enda, malot dekah kita datas dunia. Kono kidah, Ran, nggo na kidah bagi lagu en. Lagu kune ke? Bagaimana aku tak betah di rumah, setiap pulang kerja engkau tiada. Jangankan menyambutku dengan senyum manismu, bicara saja tak kau hiraukan. Oh, oh, oh. Ku pulang malam, aku tak tahan mencari hiburan di luar rumah. Imo laguna. Mula jadi, Gek, oda pikirken nenge i. Oh, oda aku pikirken i. Aku lagu nak lagu ngucai dah, saya kata pun. Oda nenge, Gek. Yang lalu beli mo belalu, oda nenge. Gek, Gek. Duek lee, duek lee, Gek. Duek lee, Gek. Duek lee na siat. Na ku pakat. Tekan. Ulon ka 2 minggu nyoe. Rencana lon, Ogek, mitalah kerja ulon, na cit pas lagi, Ogek lah. Kerja? Kerja. Oh, bak soe ta kerja? Oh, mantong ka ingat? Na si jih kon nyan. Soe? Si Asran nyang ngon tanyoe di Medan kon nyan. Oh, ingat, ingat. Bak jih sang lon na, jih jinoe manajer jih. Di pat? Nyang keu leh bak PT toh jih kerja nyang ka hana kutuoh. Pokok jih hebatlah jih keunan teuk. Na nomor jih? Nomor jih na? Nomor? Hana meucit nomor ku agaknya. Ogek usahalah lee. Ulon meucit nyoe ka trep hana kerja. Nyoe na tawoe ju untuk ta pecih ju. Ya. Tahu? Pama, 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 tarik dulu deh. Mate, Pak Haji. Tarik dulu, tarik, tarik. Tarik baju lah, koyak, Pak Haji. Oda, menumpang kakek, Hondaku rusak. Dike Honda Pak Haji ndai? Rusak, oda kena pake, barang Hondaku nggo rusak. Imo dah, mbiar aku mang dayak Pak Haji masalah kepeng wari kateku. Ne ku dicakap Pak Haji selanjutna. Numpang aku. Kita menaun Honda Pak Haji ndai. Ue, mera kadang enggo mende kena bahan kan? Oh, jadi, jadi. Dike aku ndai, aku do. Dike, Pak Haji, mendike kau lawang kena? Buka, buka, tembak le, tembak le. Nah, nyak ku buka no. Nyentong. Yo, itu buka. Kade buka? Kan kau Pak Imam. Jadi, begen buka. En, kune kene en? Oda ke berubat kan? Oda, en gembira ni nai begen en. Kune? Nok yang bahasa Indonesia ni cicito. Indonesia? Sekolah ni nai nggo ake. Kune? Belajar aku wari i, Pak Imam, sekolah aku. Hah? Sekolah aku, sekolah. Sekolah? Sekolah, sekolah pakai topi cepio. Mana sekolah gosen? Gosen kade mang, pe pate bagi anak-anakku ndai. Iban, oh, ketua, betul tu. Imo kata, kenal mang ku ndai. Sekolah? Iban. Mantap, Pak Haji. Asen, asen nok bahasa polisi kan? Jadi, aku pe gugup ndai, singgah naku ndai kan begi. Sangko begi sebagai ayah naku. Nah, kepe rusak Honda, menumpang anak becak kan. Kepeng wari ku ndai, Bang, nggo, Bang. Kade? Aku kepeng oleh ketuk aku kosen. Aku rasa senang ate ken, ngepas ateku nge. Oh, iya, Pak Haji. Senang ateku. Memang begen en, oda kade-kade mang en, musim-musimna. Musim-musim. Alah, baru gini dah. Oh, berarti kan, Abang, aku nak cerita. Buka. Adik en, nina sekel nina mebahan, nggo nina 2 minggu senden. Niku, ku embah mang kae bekebun. Tahu dah kap memang pas pana. Jadi, ya, si kade tandai ko kan? Si Asran, si kade i, manajer sawit i. Aku tandai, imbangku ge. Ne kune ku embah? Hah? Ne kune carana? PT dike mebahan? Oh, nde perusahaan kade mang i, termasuk CP mang ia kerajo i. Nggang ko mecerok, nggang ko mecerok. CP ia kerajo, di PT CP, oh, tong PT mbelen CP na. CP. Ndi memang kerajo i. Bisa kita nan jumpa bak ia? Bisa, imbangku nge. Oh, kata Pak Imam, den. Hah? Imam, den. Den. Wah, sudah kita. Bang Asran! Bang Asran! Oi. Mana kan? Aku. Wah, udah saya sibuk. Baik kan, Pak? Sini lah. Baik, baik. Oh, ma. Gue apa kita nunggu nih, jar gue. Aku tadi ko ndai. Ne begen da, Ran. Jumpa ku kalak en ndai. Jadi kebetulan adik Pak Imam sekel milu kerajo nina i bamu. Oda betohna bekas mendike. Jadi minta tolong mo kae en untuk menjumpaken kene gelah ndai. Oh, jadi siapa en anak Pak Imam? Gek, Gek, nggang ko tuhu mecerok, oda begena, tungkik en, tungkik. Ya, begena nggo. Ue. Ini payah ku mecerok. Aku sudah payah ku mecerok dah. Ya, oh. Aku nang ngisi ke mana? Pak Imam, Pak Imam. Hah? Nina ndai, siapa nde si sekel mebahan ni, nina? Ue. Mebahan ndai? Ue. Ndai, ndai, nina mebahan, kuda kekira agakmu. Oh, en, kade deng en. Ya, imo maksud en, kan kau makin kita pakai. Ya, imo niku. Maksudna begen, karena kisah en bangku ndai, dike lot bekas mebahan, nina. Ya. Lot kita imbang ta ketua sedenah niku. Jadi maksudku ya, mula kade embah ko biar Ogek en mebahan sendi. Jadi, nggo kune, nggo kade nakona? Duduk kita lebe, nang kita cerita. Aku belati men pe. Aku ni melah kam kak kebun. Kak kebun kita begi mo dah, haus mahanak kita tapi tata uakan, sengkal kade begi. Begi mo dah adat manajer, Pak Imam. Hah? Manajer begi mo carana, pakai piso. Gitu. Isi, isi, habis. Begi, Pak. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Bahaya kita da, bahaya. Aku ia si mbiar aku ya. Bele, bele. Be. Aduh, aku ulang dia. Aku pe mbiar aku dah. Ulang begi Pak Imam. Hah? Biar kami. Ulang. Oh, oda kade. Oda. Ikan asin ni. Iya, malah kami biar kami. Mati tahan pe Pak Imam, endu. Jadi mang belajar wanen. Hah? Jadi belajar kai wanen Pak Imam. Belajar kade? Si begi-begi ndai. Oh. Masa oda nget ko pe waktu kita deh kin pe? Mane ko yang ngondo aku lagi met pusing takalku gedenen. Kade masalahmu? Wah, lot masalahku Pak Imam. Tadi kan udah ceritaken. Ulang tahun begi main. Oda jojoen. Nanti kan kita berdua ceritaken. Tadi ke Bang Men. Enda. Enda humas ken. Kalau ku nombak tina. Oda tanda aku Pak Imam. Ya bagian dah. Tukale pernah mang kita kawak i. Cuma lo nenget kami aku ne ningko. Oh, ya. So kam dah. Jadi enda pe karena aku di arah perkebunan sebagai humas, ya. Ya. Asa toh kam tah lot kadendu si tah kurang mo, ya. Si citok bisa kita tambahi. Imo lah aku begen nggon maksudku dai kan. Adik kedua penganggapku ya daripada oda ya lot menentu boda biar aku begi suak tukak di Medan kin tole, ya. Imo sa kukadeken dai, teringet aku yang datang kade. Wah, mula di kebun oda tambah jejahat di? Hah? Mula di kebun oda tambah jejahat di Pak Imam? Oda ya tambah jejahat im nang anak kebunna. Oh, begi. Lo tak tahu toko nanti katana. Berarti bisa ngonan dia masuk endu. Kita tengah mula. Nah, lot tuan tuan kan ni lot di asisten ngonan tuan atau nang kune carana bena kan. Kada jajah ina. Asistenna tukang ngato, tukang ngajajari. Dem. Jadi, Bang, besi dai dia bisa dahi ko. Ya, kira-kira lot nda waktu nahan, teleponan. Kuda cakanen. Oh, jadi, jadi, jadi. Ya, ini mena kadangan, ya. Ko mesegen daptar. Atau minggu depan pe jadi. Ulang dekah su. Ya, segen pe jadi, ko namo? Lem ya pesawat enda. Hah? Pakai pesawat mang dah. Ulang mene pesawat-pesawat enda. Bang biasa mo. Oh, tuhu, tuhu. Tolong. Oh, boleh nak. Basi begi mo nar. Pesawat enda sedikit deh mo ke jalan. Girik-girik kena sacuping. Oh, cek. Imo da pe yang biar kami. Imo ni kurang. Nah, kali lengau. Hah? Nanti tengok be jadi be bila ilat tema kan? Oda jadi isen. Enda mo Pak Haji. Sembelang sawit nemang. Al, lapor dulu siap enggo? Enggo siap, Pak. Kal antar ini ki ya. Tong luar. Coba suruh ya, Pak, telepon le. Boleh, kita telepon dulu. Al, dike mo lapor ndai? Bagus, Pak. Coba le jak. Oh, dek, ambil pulpen buku ya. Apa ini ya? Enda mo. Ngelo i jak. Enda menuan sawit en mbue sugih dah en. Pas mana nggo gen en? Iya. Bagi kira sekiranya. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya. Kai kabar, ya? Ya, mengenai anak kita Wariran. Oh, nah, jadi, ya nak. Iya. Oh. Jadi, ini penambahan, kan? Ya, sebelumna memang pernah mahan ya, tapi kun bilang dulu. Kalau lako kareh ya, Bang, lako kuliah, Bang. Kebetulan memang dana kita malot, jadi nanti lot dana, dia membayar sementara kerajo na bisa. Oh, duduk, duduk, duduk. Kan udah bangkutan, ya? Kenapa kau bawahan, nak? Kita murah, nak. Oh, kita ni lebih ni tu. Secara kampung kami, Pak. Oh, iya. Jadi? Ya, menanggo menerima konan eran, ya, aku titipken anakku ndai, gelang kerajo i kan, begitu. Oh, cocok. Ise pe gelarmu pe? Si Rika. Oh, Rika. Rika nge. Senden Rika. Senden mbue bahan au tetap disuruh-suruh. Harus kade, tegas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami gak tamu en? Ya, ya. Enden mo kira konen? Enden. Ya. Jangan geso. Tana den, nen? Tana den. Kita setengah jam kurang lah. Jadi kita mau konen to. Di belakang den, maka umpan kambing. Oh, jadi mungkin mang lakon to. Alah nanggo kita jumpa kan, ki. Anakku si Rika kan, nggo ya kudaptarkan kerajo ya. Harap pati-pati kene mang mo ya kan. Insyaallah, insyaallah. To. Di Blok A5 lot ke kabar anak tangko sawit i. Coba cek ko lebe, betul lo de. Imo lah, laporan pemanen tadi kan. Imo lah kepada kan. Buteng le tah tuhu hilang tah oda gitu. Coba pasti-pasti ko lebe. Oke, oke. Nolo kam nangko sebisa kita kade, kita selidiki ku jalan jamin kan. Oke, lagi pomisi bagu kayak pada gula geno. Di ke ngusuk ko kai menung dodos ni to. Dos sade. Asa mbue hasilta bapak Raju dari tas dekareng ya koi. Anak ande si Raju di gumbul tanggung, pe medem. Imo no. Hei! Sawit ise dodos kene? Ise sadi? Ise enda? Sawit ise dodos kene? Mengkai dodos kene? Kami pandem kai orang ribut-ribut. Kade ge? Oh, selamat ribut. Nah, en sawit, tentang sawit, sawit ise? Ya, pokok upahen kami nda. Kami nda sing kami. Betul ke pora kira ham. Dodos ke ini kimpung nah, suruh pen. Salah-salah kenen. Penting mendodos kami disuruh kami upah, kami upahen. Jelma si suruh kene, suruh ya pen. Si suruh mendodos i. Ngonan enda. Upahen kami nda, kami lejang, kona lejang. Oi, aku kutoh lejang dah. Salah dodos kene tentang sawit en, en sawit PTN. Ya, bikin kami toh sawit PT kan sawit ise. Penting kami isen buruh, isen buruh ke. Adeh lot, bos kami lot deh. Suruh pen, suruh pen. Oda tuju nek kerajo kene. Cakar bosmu. Suruh ya pen. Kami. Oh, tang ya dasen. Nggo ndai ngusap selesai kene dodos, suruh nggo ndai. Ada kak kamu kak ada. Yo, hebat ya he. Hei, era tasen, salah dodos enda. Isen buku he. Sabar, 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 sabar. En ia, en ia, bos nami ndai. Selo, selo. Enda kudu tangan. Bisa kita selesaikan, selo lebe kam so. Jadi kalak en salah masuk dodos sawit, mehangat nono tolek bangku. Idi si moyang ateken. Kan lo konggo lejak, kan lo selian ni bos dah. Bagen, bagen. Memang kono ada salah, kono ada salah. Jadi enda kade ken tuduhkenna ndai salah batas nden, kudokken nden ndai kade didodos. Soh pe en didodos kai sang kene pebalangen. Aku oda kutoh, tah salah dodos ia tah segune. Pokokna enda sawit kami nggo rusak. Enda pas aku laporken mi bosku, mona keca aku kene ngate. Oke, laporken, laporken. Asal clear terus. Ui, mura gura. Ulang mo hangat mo anggotaku. Sebenarna enda kalak nggo gia tak urang gen. Senden ngoni gede-gede. Alah, Bang. Kono salah ne. Ya, kono nggo ndai dah tu. Salah, salah. Ni mo ndai dodos ni kami. Salah dodos. Kau berpewalang tadi ke. Bahaya no menghangat no. Bahaya kiten. Awe. Paham kan toh tanah? We. Memang apung pung oda senda. Assalamualaikum. Apung oda. Pokokna mo cari begi kita selesaiken i kantor, ambing mereka. Nah, senden hak selesai. Oke, oke. Uran mang kita selesaiken. Kita. Jumpai tu bos kene ndai. Lot kopi kan? Lot, masuk kopi itu ya kasih. Bosku ndai. Apa ini ya? Apa enda? Apa ini ya? Hah? Enda, enda. Bagen bos, kalak en ndai. Salah dodos meningku ikan. Oke, salam dulu, Kak. Salam, salam kan. Mudah. Oke. Ini sih aneh. Kalak en sinasa sawit masyarakat Tanjung Ludah di. Jadi OGN salah tuduhken sawit OGN. En nggo tedodosna en. Tedodosna sawit PT. Menjajal kami nina, otang pe en salah tuduh. Bagen pung, maksudku ndai en sawit en enda, anggotana enda. Suruhna aku menuduhken, sampun pemikiran kalak en. Pangan akan menceritai, kalau tah kune, ya, tedodosna sawit apung gelah ni. Ia menuduh ndai. Sawitmu dodos, kami dodos, ia nuduh. Enda nina. Salah tuduh ia. Mi kantor mo kita lebe. Maksudna Pak Manajer bagen. Mengkade perluna kita mengkantor, Pak Manajer en? Asal laporan. Ya, laporanku ni, kami oda bersalah kami, Pak Manajer. Kami oda maksud kami menangko. Oda pe masalah, tapi harus kita mengkantor. Asa diketahui oleh mandorku, asistenku, keraniku, asa ketahuina bahwasana idi salah kade begi keca i. Ya, oda pada bisa didamaiken den Pak Manajer. Maksudna ya, pati memang menbayarken sada batang ndai, dua batang, ya kami bayari, begi nge maksudna keca en. Senden oda bisa sistem bayar. Ya, kami pe oda nge maksud kami, Pak Manajer, untuk menangko lahan Pak Manajer. Es, rudu-rudu kamu sikit ya, rudu-rudu sikit ya. Apa kata Bapak, Bro? Hah? Apa katanya? Cepat-cepat katanya. Oh, cepat-cepat. Jangan kencang-kencang, Su. Ulang lagi balap, Su. Pukak, pukak. Ini bahasa Indonesiana kade, batang kade? Durian. Oh, batang tutung. Tutung, tutung kade bahasa Indonesiana? Durian. Durian. Nggo mo, nggo mo. Si taboh i. Berjalan lagi kita, Es. Maju lagi. Maju, ya. Maju lagi. Dem. Enda, enda si kade si pemperengan. Es, es, tunggu dulu. Itu kade gelarnya itu? Ini, enda. Ini. Apa namanya ini? Sempula. Sempula kade, sempula? Ini otang sempula ini. Hah? Ini dah, Kak. Oh, rambutan. Apa gelarnya ini? Oh, rambutan. Oh, bahasa nasionalnya rambutan. Weh. Oh, Agi, iya, Agi, mau cari es kita, Bang. Susukkan aku. Bapakmu ini. Itu, susukkan saya, susukkan saya, susukkan saya. Nggo tuana dah. Pati manjana. Mendalan kita ke sana, mendalan. Ayo, ayo. Ayo. Hah? En, yang enda kade gelarnya ini, yang ini? Garong mentelok. No garong no mentelok. Apa ini? Apa ini, Bro? Ubi. Oh, ubi. Ubi mentelok. Ubi. Gugumbu ku kata, masa bapakna garong mentelok ni? Asa. Lelah, lelah, Mang Cinto. Icari kalak aku nana. Oh, ada nok kata nana ni. Garong-garong mentelok. Oh, ya. Berarti ue itu iya ya, Bro? Ya. Oh, aduh, kuning kok. Mura, mura bikin pukak kade bahasa nasional ni. Telencet, telencet. No telencet, mau mati pula namanya itu, Bro. Kade, Bro? Mau mati, mau mati. Telencet pecah Honda. Mau mati. Apa, apa, Es? Hah? Apa? Kalau gitu. Tergelincir, Pak Ji. Tergelincir nina. Kupikir tecilan ndai. Bukan, iya. Mau mati namanya itu. Bukan. Ini kade, kade. Bahasa Indonesiana kade, kade? Itu kenapa ini tuh, Bro? Bahasa nasionalnya kade itu? Berdebat. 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 Masalah kade? Dah, ada kita tara. Agi, ke situ kita. Ayo, Aci. Orang mencuri ini, Pak Ji. Mencuri apa? Mencuri apa? Aku oda mo kutoh ge, Pak Manajer. Pati urus mengkantor aku oda ikut. Cepat pula mereka di sini. Tapi senden peraturan tak begi. Begi pindah kau ge, aku oda bisa. Lagi mekade kalian ini? Kade kau digugumbunen? Kacauken pelin ngo. Lagi mekade kalian ini? Oda cakap bahasa Indonesia lagi. Ulang usul-usulan apa? Di sini, Jak. Kami enda mendamaiken enda, enda permasalahan rumit, ulang kita. Maksud saya sedang mekade kalian ini. Oda nge bagi, kona pati wongoh lagi dah cok, men. Mau ke mana saya? Sudah sekolah kemarin. Enda pahajen mu bahasa Indonesia kurang pitu anak sesos. Memang. Sudah norok saya, sudah norok saya. Mendera udah si dodos, ya. Ayo, udah dodos no. Dodos kita nggombana buka. Aku tarik-tarik. Aku bilang nanti. Oda nge bagi, pemelekan. Bahasa kampung. Ulang kita. Yang purikin mekantor ke. Bahasa kampung sambing kita, nggak tahu kau. Ulang bahasa Indonesia. Toko mau pada bahasa Indonesia. Lemah. Enggak level lagi. Alah, kau hampir sampai pemain ini dah. Saya sudah sekolah. Udah sekolah. Iyalah, bahasa nasional lah. Ya, oda ngomong gi ge. Aku petugas kantor ge aku. Oda memang, oda memang sanggup ne ge. Bagian kami senden. Harus begi lo, kade permasalahan, harus mi kantor. Kalau si Enda orangnya ge. Di kampung kami pun begininya perilakunya ini. Oda ngomong gi ge. Tidak seperti umat. Pati urusan mekantor do oge. Ini maksudna ya, kaki ikut ni. Belian di. Kau ada si salah, nda ya, kau ada si salah. Ya. Penangko, penangko. Ngujari, ngujari. Pemegang tole, Duduk, cek, duduk. Duduk, Pak, enak, duduk, enak. Duduk. Oh, iya, siap. Hal, Hal. Duduk, Pak. Kamu lagi ngapain kamu di senda ini? Susah dikit, Pak Haji, nggo bahasa Indonesia. Ya, nggak aku sekolah, Pak? Pergi ke sekolah, Pak Haji. Oh, apa nda tuju bahasaku? Tuju, tuju. Iya. Kayak boleh pajar, ku kira. Lagi ngapain kamu di senda ini? Oh, lagi duduk-duduk, Pak Haji. Nggo dekah ndene? Enggo. Si Sarika i? Iya, Bang, sudah ditaruhkan. Sarika, bapakmu didike dia? Betul, Pak Haji. Bahasa Indonesia pasti ngerti, Pak Haji. Bahasa nasional pe. Asa pandai dah aku. Dah, dah, nongok dah dia. Kami oda nggo maksud kami mengelak di kantor bai. Cuman pasti bisa memang diselesaikan ini, mengapain mesti di kantor bai, nggo masuk kune. Cuman pasti hendak pe kita selesaikan secara kekeluargaan, oda masalah. Karena oda ngembuat didodos anggota ko ndai sawit kene. Sedangkan kami pe, ya, memang kami akui kami salah. Salah ngo kone, kone. Kami akui memang kami salah. Toh, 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 jangan kamu percaya ceroknya ini. Memang kami salah, salah, Pak Haji, salah, salah. Kami akui kami salah. Salah, salah kayak mana? Memang dia hendaknya tuju bahasanya itu, pema-pema apa? Nah. Toko lem lesipan, lesipan lewat wah ni. Aku pe mati ku pe ni. Mati kali. Ya, maksudna begen, Pak Manajer. Memang kami akui kami salah. Merasa salah? Mengaku terus. Aku. Jadi ngejak bagi jana. Jadi menagih ulang bagi jana. Oke, oke, oke. Jadi kan nggo lot batasna. Iya. Ulang melewat ini, ini nahan. Ya, aku pe kutoh batasna. Maksudna begen, mbah anggota bak jelas-jelas ma bak detil enda, ulang ni suruh kalak. Jadi imo. Ya, oke. Minta maaf lah, Pak Manajer. Kami pe gi memang talo di gesa salah sok kami ni, kena. Entong main deh lo. Minta maaf. Rumah, rumah. Bisa mende-mende, ya. Anggota kene kan? Enggak, enggak, oke. Aman ni. Assalamualaikum. Kune kabarna? Iya. Kau di Medan? Iya. Suakap ni tong kampong. Aku nggo mang na kerajo nden. Si imbang-imbangku kin mo ningku i. Waktu Medan kin mangan. Nggo mang kerajo senda, imo ku ikut kerajo ia. Weh, weh. Lagi nggo mo roh? Weh, weh. Assalamualaikum. Kayak mana tuh? Ayo bora ge, duduk-duduk. Kune, nggo aman dah ko? Aman, aman. Kadang si pikir ko nento. Nono ko ge sarang senden. Aku en oda jelas engke karing poren payah mang. Kune. Tah. Lot imbang wari ge mengat, laus mengat anu pura. Imo. Kune kadang ateku. Oda da kune ge. Mimbang biasa sambing na. Oh, ulang terlalu berpikir engko, aku pe merasa ngo kosu genen. Aku sani nggak pikir ngo genen. Bisa aku ini percaya tadi ko. Ya. Tetap mah kune pe, ya semangat tetap. Kune bercerita nak. Oke, kune bercerita nak ge. Beli pe oke ndai masalah kehidupan kadang rumah tangga niku kan. Weh. Agak kadang kacau kune ge keadaan materi mo niku, memadai mang, hebat mang kacau ge senden. Nege, kira kisah men, nge kisah laguna kawan nge. Imo da. Lemang bari humas ku bari melagu gi, Mam. Kade kaca, coba ulang kule tole. Aku no melagu dage. Coba mo le, kan bisa, setemu to. Pas, melagu mo tole. Aku songon dage, aku no melagu dage. Aku kin pernah aku melagu, tapi ya, kune mo niku do, kona pe enggo jadi bosku, demi bahagia nai atemu, tengah pesok aku, kukakat men. Mo, mantap. Lagu kade pe. Lagu ge, lagu humas ku bari. Oh, je. No, aku kadang. Coba mo ya, aku. Oke. Mojok ge soal lagu i terasa menggagap. Weh, weh, weh. Tau ge mbiar pecah sora aku nan, ulang lagi tau. Oh, rasa. Ai, tahanken. Menghibur bos biasa, ngen. Pokokna aku begigah sora nan tole. Oke. Cuba mo. Bagaimana aku kan betah di rumah. Setiap pulang kerja, engkau tiada. Ah. Jangankan menyambutku dengan senyum manismu, secangkir kopi pun tak tersedia. Suami yang mana yang tak akan marah? Setiap makan tidur selalu sendiri. Jangankan menemani, dengan kemesraanmu bicara saja seakan tak mau. Ho, ho. Ku pulang malam karena tak tahan mencari hiburan di luar rumah. Dosakah aku, salahkah aku, bila diriku tak lagi setia? Semua kulakukan untuk pelarian, agar engkau sadar, istriku sayang. Bagi, bagi mo to, hanya aku tahan menggeken lagu ni. Tangis kan aku tole. Oh, oke, oda mo tangis no, mudah-mudahan sudah ge sora ku beli mo. Tahan aku ini, jadi bagi mo to, do. Oke, oke. Oh. Lapoken, Bos. Entah kune na terbagi na tong-tong en, oda kupahami nda. Imo da. Tiba-tiba enggo kidah mate. Imo kutengen enda. Kune no asa kemugen tong-tong en kateku. Oda ngo ndai no, nen, nggo lot seminggu en. Begini ngen dia. Bulung pun ne. Memang oda kuperhatiken pegawean en. Cuman pagi ndai, cepet aku memang mi B4. Setelah edi langsung aku mi Blok A. Jadi oda ngo kuperhatiken sebenarna pagi ndai en. Pada waktu ni kan, ya, lewat samping oda ketakopen. Sebenarna en kena langgar motor awalna. Jadi, Pak Rabudin, lain kali perhatiken fatana, kade pun tanam-tanam mentah, seperti bibit harus perhatiken fatana, dah? Ya. Oke, mau lapor mulih, Nam? Siap, Bos, siap. Lagi mikir, dah? Weh, weh. En, Bos, en, sepatu mendis, pamat sama lo, cocokna sepatu tah aku ni. Lagu ku sedih pe.